أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Banndiraaɓe ɓe dental aɗa anndu njuuluma, noon ne banndiraaɓe men ɓe banndam aɗa anndu diine maaɗa to YouTube, noon ne denndaangal dente ɗo yeewtere nde ene yetto, min calmini moni kala e mon, min njuurondiri e mum. Min ñaagii mo ɗum yaafuya, eɗen mbayra jokkondirde so wonaa hono ni. Ɗum noon min ñaagii mo on heen yaafuya, ko jotuuji ɗi ngalaa, kono haqqillaaji amen nana e mon. Eɗen ngara e winndannde men ñalawma hannde ko faati e koorka. En njanngiino alhaali geɗe jiɗaaɗe e koorka e gañaaɗe. En kaali geɗe bonnooje koorka, alhaali faɗɗaade en, kaaɗi en, ɗaanaade en, ko moƴƴata heen e koorka e ko bonnata. Ɗum kam hankadi en ɓenni oon sifa. Ɗoon e eɗen njannga jooni ko ngannduɗaa ene bonna koorka so yettoyiima goddol walla yettiima fulkuru. Hay so en ndewiino heen e binndannde men ɓennuɗe, ma en ndeftu heen tawde en mbirtiima ɗum. Kadi haa yimɓe ɓe mbaawa faamde tigi rigi. Ene heewi naamndeede mate pinngu ene bonna koorka, mate pinngu ene bonna koorka. So en kaalii ɗo ko wiyetee ɗo ene bonna koorka ko tan, so joomum en ƴeewii ma paam mbete pinngu ko noon waɗata walla. Ceerno wi: "Wo iisaali mutahallilin." Yettinde huunde lerɓunde. Huunde nde wonaa tiiɗnde. Aw gayrihi alal muxtaari, konngol cuɓangol wi alaa hay so wonaa huunde tiiɗnde, hay so wonaa huunde lerɓunde, hay so ko huunde tiiɗnde. So yettiima ɗo njogorɗen haalde ɗo ene bonna koorka. Huunde lerɓunde nde kam ene hawra so yettiima ɗoon ɗo njogorɗen haalde ɗo ɗum ene bonna koorka. So tawii wonaa huunde lerɓunde noon, so yettoyiima e oon nokku, won yaaruɓe ɗum kay ene bonna koorka, won wiiɓe alaa ɗum bonnata koorka. Holto huunde lerɓunde yettoto bonna koorka? E huunde nde lerɓaani, holto yaara so yettiima kadi ene bonna koorka? Woodi wiiɓe bonnata. Ceerno wi: "Li ma'idatin." Fulkuru. Huunde lerɓunde nde so yettiima fulkuru ma aan koorɗo, koorka ma boni. Won wiiɓe hay so lerɓaani, hay so ko huunde yoornde, so yettiima fulkuru, koorka boni. Walla so yettiima goddol, kadi ene bonna koorka. Ɗum woni so yettiima fulkuru bi huɓnatin, tawa ko koƴaaɗo haa yetti fulkuru, hoƴeede, tawa o falka ɗum, walla rewnaa ko e caggal makko yettoyii fulkuru. Ɗum ɗo so yettoyiima fulkuru ene bonna koorka. Ɗum woni bi huɓnatin, ko wayno hoƴireede bi maa'i in, huunde lerɓunde. Ɗo ɓe mbiyata ko yoori ko ne so yettiima fulkuru ene bonna koorka. Ko lerɓi ko so yettiima fulkuru ene bonna koorka. Ko wayno hoƴireede huunde lerɓunde, aw halqin, walla so yettiima e goddol. So yettiima e goddol kadi ene bonna koorka. Ene sarɗe sellude koorka, ɗaccude yettinde huunde lerɓunde feewde e fulkuru makko. Walla huunde nde yaha ene renndi, so yehi toon tawa saayat, ɗum ne kadi ene bonna koorka. Walla ene saaya gila yettoyaaki fulkuru, foode ene bonna koorka. Tawa noon rewi ko e ciyirɗe gonɗe dow, walla ciyirɗe gonɗe les, tawa njogoram gorko alaa heen. Njogoram gorko, so huunde rewnaama e ndeen wuddere haa yettoyiima fulkuru, ɗum bonnata koorka. So tawii ko caggal makko rewi, walla yeeso debbo rewi, walla rewoyi hunuko, walla rewi noppi, walla rewi gite, ɗum ɗo so yettiima ene bonna koorka. Ɗee ɗo gudde, so huunde rewi heen haa yettiima, ene bonna koorka. So ummoriima haa jooni e ciyirɗe gonɗe dow, konngol ene teeŋtini ko noon. Ɓe mbii hay so ko huunde yoornde, ko wayno diinaar menkelde, mbaɗen no haayre, walla ko abbi e ɗum geɗe, walla mbuuɗu, naatiri hunuko makko haa yettoyiima fulkuru makko, ene bonna koorka. E ko suɓii ɗum Lakamiyu e nder luure. Won wiiɓe alaa, ɗum bonnataa koorka, nde wonde ɗum wonataa faandaare neɗɗo waɗde ɗum e hunuko mum. Kadi so yehii, alanaa mo faayiida, ɗum nafataa e heege makko hay dara. Kono noon, kala kam ko yettii to fulkuru, tawde ko ñaamde walla njaram foti, ñaamde nde ene lerɓi walla ande tiiɗi, ene bonna koorka. Ummorii ko to goddol, tan ari haa ɗo goddol ɗo haaɗi ɗoon, ene bonna. Walla ummorii koye ciyirɗe goɗɗe ɗe, fayi fulkuru, ene bonna. Kala ko yettii fulkuru e yeeso hoƴireede huunde lerɓunde, huunde rewnaa caggal makko, fayi fulkuru, walla rewi e yeeso debbo, a fayi fulkuru, ɗum ɗo ene bonna koorka. O wii noon ko so neɗɗo hoƴiraama huunde lerɓunde, to kaalɗen ko so huunde yettiima fulkuru, rewi hunuko, yettoyiima fulkuru, ene bonna koorka. So ene lerɓi, so ene yoorine, ene bonna koorka. Woodi wiiɓe alaa, ɗum bonnataa koorka, ko suɓaa heen ko, ko ene bonna. Hoƴireede noon huunde rewne e gudde gonɗe e makko ɗe, tawa wonaa hunuko. So rewnaama heen haa yettoyiima fulkuru, tawde ko huunde lerɓunde, ene bonna koorka. Nde o wii bi huqnatin bi maa'i in, huunde lerɓunde, faamaama heen wonde so neɗɗo hoƴiraama ko yoori, ɗum bonnataa koorka makko, waɗɗaaki e makko yoɓde. Ko wayno haayre rewnaama e gudde nofru makko haa yettoyiima fulkuru makko, ɗum bonnataa koorka makko. Ko huunde lerɓunde tan nde ngannduɗaa ko ndiyam yankoore, ɗum so rewii ɗoon ene bonnoya koorka. So tawii en pawiima e kaa ɗo haala, wa ala haadha faman wasala at-ta'ama li ma'idatihi ghalabatan fa alayhi al-qada'u faqat. On mo ñaamde yetti waɗde e fulkuru mum tan o teyaani, waɗɗii tan ko yo yoɓ. Tawde kay o teyaani tan, ñaamde kam yehii haa yettiima fulkuru makko ɗo, waɗɗii tan ko yo yoɓ on ñalawma. So tawii noon ko kanko teyi o ñaami ɗum, o yoɓat ñalawma o, kadi ene waɗɗii o waɗa kaffaara. Ko hojraa ko foti ko raccord waɗaa e makko, tawa hunuko ko wonko woni toon. Raccord waɗaa, woodi ko rewnaa ɗoon haa yettoyi. Ɗum ɗo koko bonnata koorka. Ndeke noon pikiir to pinngetee to, pikiir pinngaaɗo e raŋalde en, pinngaaɗo e junngo en, on pikiir ko waɗatee toon ko yettoytaako fulkuru, on naatata koye nder teew, ɗum bonnaani koorka. Ɓe mbiyata ko so wonaa tawa pikiir o ko wayno perfusion ŋaaji ɗi ngannduɗaa ko neɗɗo ñaamatnoo fof ko heen waɗatee, waɗee heen. Ɗum ɓe mbiya ene jogii wiyooɓe ene bonna koorka, kono hay ɗum ko selli ko, ko pikiir bonnataa koorka tan. Pikiir wonaa huunde bonnoore koorka, tawde yettoyaaki fulkuru, rewaani e ciyirɗe ɗe mbiɗen ɗe. Kaalɗen kadi ko yettoyto fulkuru bonna koorka, koko rewi e nder ɗee ɗo ciyirɗe gudde gonɗe e neɗɗo ɗe, rewnee toon yettoyoo fulkuru. Ɗo kala ko rewi heen haa yettoyii fulkuru ene bonna koorka. Ni woni ñaawoore. Ceerno wi, wo in min anfin, ko yettoyii fulkuru ko walla ko yettii goddol ko, hay so koye hinere rewi, wo udunin, hay so koye nofuru rewi, wo aynin, hay so koye yitere rewi, huunde lerɓunde ndiyamyankoore nde, so rewi e nofuru haa yettiima fulkuru, bonni koorka, walla rewi e nofuru yettiima goddol, bonni koorka, so rewi e hinere yettiima goddol, bonni koorka, so rewi e yitere yettiima goddol, bonni koorka. Annal ma'i al wasila lil halqi an tariqil fami muftirun. Huunde ndiyamyankoore yettiinde e goddol tawa rewi ko to hunuko, ena bonna koorka. Walaw lam yujawizhu, hay so ɓennaani goddol noon, ko ɗoon tan haaɗi, bonni koorka. Wa muftirun aydan in wasala lahu min anfin. Ena bonna koorka kadi so tawii yettiima e goddol tawa rewi ko hinere, aw udhnin walla rewi koye nofuru, aw aynin walla rewi koye yitere, nahaaran ñalawma, ɗum ɗo ena bonna koorka. So tawii noon ko gila jamma naati heen, yetti goddol ko gila jamma, walla gila jamma nana yowi toon, naati hankadi ummiima e hinere, yehi haa heɓoyi nder hoore, yettoyi hunuko ko subaka, ɗum bonnaani koorka, nde wonde wonaa ndeen ɗum naati heen. Kono so naati heen ñalawma, ena bonna koorka. So yenanaama, ɗum naati e kine, kono o yenanaama, yettaaki goddol, ɗo kadi haydara waɗɗaaki e makko. So yenanaama, naati e hinere, kono o yenanaama, yettaaki goddol, ɗum kadi bonnaani koorka. Wa bukhurin, cuuraay, cuurki cuuraay, ɗum ne ene bonna koorka. Addukhanul mutasaidu min harqin ma yutabakharu bihi min uudin wa nahwihi. Ko waɗirte cuuraay, so digicce mum, so gowe mum, ko ɗum waawi wonde heen fof. Cuurki kiin njaltoowi heen, so ki naati e kine ma ki yettiima goddol, ɗum ne ene bonna koorka. Ko noon ne, albakhurul mutasaidu min alqidri, cuurki ummotooki e barme, haala ghalyanihi bittaami, nde barme o fasata ñaamde ene woni e makko nde, kiin cuurki, kankine ko ki ndeeneteeki, aki bonna koorka. En kaaliino heen ñande, en njaajniima heen, so tawii neɗɗo o fooɗii cuurki ki, foti ko defo o walla mo defaani o, cuurki ki are makko o fooɗii ki, o sorɓiniima ki, o fooɗi, ɗum ene bonna koorka. So tawii noon ki naati e makko tan ko e waawnere, alaa ko waawi heen, ɗum baasi alaa heen. Ko noon ne cuurki simme en, ɗum ɗo fof koko bonnata koorka, ɗum woni wa dukhaanu alladhi yushrabu bil uudi. Ɗum ne ene bonna koorka. Walla wa lafa'ifu sajairi, baramlefi leɗɗe, renndine kadi waɗe no cigarette ni, ɗum ne kadi ene bonna koorka. Wadde noon, ma'ana o ko sellinta koorka, ene wonira ɗaccude sorɓinaade cuurki, walla cuuraay mo ngannduɗaa ene waɗi cuurki. Ɗee ɗoo geɗe, so ɗe njettiima e goddol, ene bonna koorka, ene waɗɗina yo joomum yoɓ ñalawma o. Ella noon wiyeede ɗiye ɗe cuurkeele ene bonna koorka, ko anna saa'ima yajidu ta'ama dukhaani fi halqihi. Cuurki ki so ari, omo tina haa jooni cuurki ki, dahamme mum, ma'ana ko woni e cuurki he ko, omo tina ɗum e goddol makko. Henndu ñaamde al mustanshaqi, sorɓinaandu, ummaade e barme, wayi kono cuuraay ni, ene jogii semmbe mo ngannduɗaa ngaandi ene semmbinoroo ɗum, ko heyɗi ko fof. So tawii o sorɓiniima henndu barme mo ngannduɗaa baɗɗo ñaamde, nduun henndu so naatii e ngaandi makko, ene jogii ko ustata e heege makko, ɗum woni sabaabu wiyaa ene bonna koorka. Fa yahsulu bihi ma yahsulu bil aakili, ene gasana mo heen ko gasanta ñaamɗo o. Jooni noon omo haalana en e nder ɗee ɗoo cuurkeele ɗiɗi, cuurki barme ki e cuurki haa jooni cigarette en walla cuuraay en. Sorɓinaade henndu cuuraay e ko nanndi heen, tawa yettaaki e goddol makko, ɗum bonnaani e koorka makko hay dara. So tawii ko cuurki leɗɗe, leɗɗe tan gaadoraaɗe ɗe, ɗeen ne kadi bonnata koorka hay so sorɓiniima ɗe. Ɗeen hay so fooɗii cuurki mum bonnata koorka. Kono ko wonaa ɗeen ko, so fooɗii cuurki mum en, ene bonna koorka. Ɗum noon, yimɓe mbatta heen haqqille, ndeento ɗum ne kadi no feewi. En kaalino tuure ene bonnanno koorka. Noon, Ceerno wi wo qay'in tuure ene bonna koorka. O wi wo balghamin kaakte, kono ngol konngol wonaa jaarangol, wiyaama ɗum bonnata koorka. Amkana tarhuhu tawa ene newo ukkidde kaakte ɗe mutlaqan, wiyaama ɗeen kaakte ene bonna koorka, kono ko selli ko bonnata koorka. Ɗum woni yettinde huunde lerɓunde. En kaalino omo jokkana en heen haalullaaji goɗɗi, wonde koorka ene sellira kadi ɗaccude yettinde walla ruttinde haa jooni tuure walla wolƴere, ruttinde ɗum kadi e nder mum ene bonna koorka. Walla kaakte ɗe ngannduɗaa ngariino haa e hunuko, o nawta ɗum haa to goddol, wiyaama ene bonna koorka. Kono ko selli ko, kaakte ɗe ɗo, kaakte ɗo ɗum bonnata koorka. Tuure nde kam ɗum hawraama ene bonna, so neɗɗo ruttini, en kaalino heen, en njaajniima, ene jogii ɗo waɗoyte kaffaara, so tawi kanko welano o looƴi, o wela o ruttini, ɗo emo waɗoya hay kaffaara. Ceerno wi, wala farqa bayna khurujil qay'i awil qalasi wal balghami bi sababi illatin aw imtila'i mi'datin, aw kathiru ta'amin mutaghayyirin am la. Fof wiyaama ene bonna koorka tan. Kono noon balgham o kam ko selli ko, ko on bonnata koorka. Wa sawa'un raja'a at-ta'amu aw al-balghamu amdan aw sahwan, wa sawa'un kana al-balghamu min sadrin aw ra'sin, fala yanbaghi taqyidu sihhati as-sawmi bi shay'in min dhalika, wa huwa ma qasadahu bi qawlihi mutlaqan. Ɗo balghamu ɗo, ceerno biyeteeɗo Alaysin o wi, al-mu'tamadu fil balghami annahu la yuftiru mutlaqan. Foti ko to hoore ummi, foti ko kaakte jaltuɗe e becce, ɗo ɗe mbaawi ummaade heen fof, so mottii ɗe, ɗeen bonnata koorka. Walaw wasala noon ila tarafil lisaani li mashaqqatihi, hay so ariino haa yettiima ceɓtam ɗemngal o ruttini, ɗum bonnata koorka nde wonde ko huunde mettunde reenaade. Ɗo ndarotoɗen, so Allah jaɓi, a winndannde men aroore, kadi ko mbaawɗen dañde heen fof. Inchallahu taala, ma en njokku. Ko Bokar Ahmad Diop to Nouadhibou, amin mbiya on ketki jam, on njaaraama.